Lah, belum masuk itu. Astaga. Oke, oke. Senang ya, Kang Iren? Biasa, guys. Biasa. Apa gitu, kan? Sampai jumpa, Bapak Ibu. Dadah semuanya, dadah. Dadah semuanya, Bapak Ibu. Bersama saya, Kiai Rege. Salam DJ. Iya. Eh, bete mah! Eh, bete mah. Asik. Asik.